Djavadjavay tusa kadjamadjaman namaka tjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Timuti a tjaivililj, imaza i tua 4 a kayan, imaza i tua 1 a kalan patje 8 a kalan. 提摩太後書4章1節到8節。Pazazekatj aken tjanusun i tjaiqayaw tua Cemas kati Kilisitu Yisu, a mavan a uri papapenepenetj tua valjualjut katua namacayanga a caucau. Saka papaqenetj uta tjanusun tua uri sikipapacunan ni Kilisitu katua uri sipaljavakan nimadju, a palegeleg a pazazekatj a maya tucu. Tjaucikelu tua kai nua Cemas, a nanguaq a qadaw, a nakuya qadaw, kisamuljau sakamaya, sa su kana kiqadilj a pakisamulja, a pakipaupaulingaw, a papupicul a temulu. Ayatua uri madjaljun a qadaw, tuazua a marka caucau uri suqelam a kilangda tua sika manguanguaq a tulu, uri kilaing ta salingan niamadju a kipakim tua rutulutulu a tjuruvu, tua sika lengan nua varung niamadju, tua sika sugacelan nua calinga. Sa ljupeti a calinga niamadju tua inika sikilangda tua kaqulidan a tulu. Sa pasa kilangda ta marka vinqac a milingan. Ljakua tisun, kumalji tua namakuda, ulja sun a nakipapaulingaw, sa su kiqadilj tua siselapay, sa su kana kisamulja tua sengsengan nua rutjaucikecikel, sa su pasusu angata tua sinipapusengsengan tua sasekauljan nua Cemas. Au tiaken tucu madjaljun anga a ku kipakaljavutan a kipagaugaw ta Cemas. Madjaljun anga tucu a ku sivaikan i kacauan. Na masipicul angata aken a kilumaljan. Maka ekelj anga aken tua uri ku ekeljen. Ku pinasusuan anga a kakudan nua tja saluan. Kemasi tucu amin anga a pinadjele tjanuaken azua lailai a sipakaleva tua nanguanguaq a caucau. Tuazuanga qadaw ki sipavai anga tjanuaken nua tja Malailai. A mavan a na papamamaw a ru papapenepenetj, au inika aken a amin. Azua na masikiljivak a kiljaljava tua uri sika mapacunan nimadju uri pavayan a mapuljat. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 愛慕主的顯現，愛慕主的顯現。 Azua na masikiljivak a kiljaljavalava tua uri sika mapacunan tjai Malailai. 基督徒內心最大的渴望，若僅止於這一生的成就感、歸屬感和自尊心，他愛慕的是自己的慾望。 例如，有些基督徒很喜歡投入服事，但追根究底，他內心所希望的是別人的肯定和讚美。有些牧師很認真於教會的事務，但追根究底，他真正追求的是自己的成就感。 或許基督徒不會去拜其他宗教的神明，但若過度追求成就感、歸屬感、自尊心等，可能讓這些成為自己心中的偶像。 主所愛的聖徒啊，我們要愛慕主的顯現。在上帝和那位要審判所有活人、死人的基督耶穌面前，人的生命不在乎家道豐富，個人的成就與尊榮都將過去，唯獨上帝所賞賜的公義華冠 永遠長存。Sinaya tucu a kadjamadjaman, tjanuitjen a sinipazazekatj. Ui, kisamulja itjen, papuljat itjen, ljakua izua nu masizua tua tja salingan tjayaw. Aicu a tja salingan, nu paramu aravac pai, madjilj itjen a pasazua tua inika siniljangan nua Cemas a varung a kinemnem tjayaw. Saka tjitjen a marka aljak nua tja Cemas tjayaw, tjitjen a marka sinzia. Nakuya nu ika tjen a salinga tua tja Cemas tjayaw, a kikakalavalava tua tja Cemas tua uri makaya tja sipacunan tjayaw. Ayatua tja sipacunan, masizua tua tja kisamulja tjayaw, a penaulidan tua tja saluan itjayaw tua Cemas. Inika manu 過度的追求 tua aicu a tja manguaqan, tua tja setjukuzan tjayaw, tua tja kilumalan tjayaw. Saka tjitjen izua nu 或許會成為自己心中的偶像。 Aicu a namatucu a tja veveka remaing tu aicu a namatucu a tja salingan tjayaw. Saka aicu a sipazazekatj tjanuitjen, ljatjen a na kemeljang a tjakalava, amin itjen a tjakalava tua tja Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen, tua mavan a tja Kama i tjarivavaw a ti Yisu Kilistu. Aicu a tja kinikacauan, ui, 我們不要在乎 tua aicu a namatucu a tja sika manguanguaq tjayaw, aicu a tja kinalidjilan tjayaw. Amin a Cemas, mana tja kasizuan tjayaw, a mavan a pagawgaw tua mana papamamaw a sinipavay tjanuitjen nua Cemas, saka ljatjen a na kemeljang, ljatjen a na penaulidan a kiparaing tua Cemas tjayaw, saka ljaika tjen a na kiparaing sakamaya tua tja varung, tua tja kinemnem, tua tja salingan, imaza i kacauan. Azua na masikiljivak a kilalavalava tua uri sika mapacunan tja Malailaing. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sini a pulu a kai nuaya imaza i tua alu a karan. Kemasi tucu, aminanga a pinadjele tjanuaken azua lailai a sipakaleva tua nanguanguaq a caucau. Tua zuanga qadaw ki sipavayanga tjanuaken nua tja Malailaing. A mavan a na papamamaw a ru papapenepenet, au inika ken a amin. Azua na masikiljivak a kilalavalava tua uri sika mapacunan nimadju, uri pavayan a mapuljat, aicu kai nua Cemas. Sa mavan a sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen, ljatjen a na pulingalingaw, ljatjen a na kemeljang tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen. 我今日追求的，內心所渴望的是哪一種愛？我今日追求的，內心所渴望的是哪一種愛？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemnem, ljatjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 天父上帝，求你的靈賜給我智慧，讓我看見自己和世界的有限。我深深愛慕主的顯現，求你使我以恆久的耐心等候領受你所賜公義的華冠。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na maka tjen a na miseselang, semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Sa palemek izua nu ika namalingua a ku sini cuyaku, sinipasemalaw tua kinacalisianan, lamunan a pazekatjanga mapuljat, saka lja tja pinaenet tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj, ljatjen a namasikiljivak a kilalava tua uri tja sika mapacunan tja Malailaing, ayaya papupicul tjanuitjen a mapuljat saka maljimalji. Na tjen a na suljivat tucu a tja kiniadavan, 大家平安。